আচ্ছা, তাল্লিক পটক। বেছি দিন হোৱা নাই, এদিন দুদিনমান কৈছিলে বাহিৰলৈ যাম বুলি। তাৰপিছত শুকুৰবাৰে গ'ল, 3টামান বজাত। কোন জেগালৈ গৈছিলে? বেংগলোৰ। বেংগলোৰ গৈছিলে। আপোনাক শেষবাৰৰ কাৰণে কেতিয়া ফোন কৰিছিলে বাৰু? ফোন কৰিয়ে থাকে। কালি ৰাতিও কৰিছিলে। অ। মোবাইল নাই ইয়াৰ। বেলেগ ফোনৰ পৰা কৰিছিলে? অ। Guys, sorokké agomdém tattoipabo. Okkomna gassum mane mé:dírpénam doyingé. Ngolupak bairpé ugítak. Kapé kosto dagjin, kapé mé:dír dagjin, ukum mé:pakge:l gíge:lam, dolung mé:pakge:l gíge:lam, ajon arum mé:pakla du:ge:lam. Mé:pol du:mang bolo. Ako idok kisuman tanié, Okhom sok kisuman tanié mé:dak je dolo tanié mé:dak mé:pol dung, mé:pol poisa komaila dung. Kintu édémpéma. Bolok du:né tanidépak kinsudak je édík kosto gel, édík mehnot gel poisam komaidak. Kintu sé:k légang komaipénam pidangné, ané abu turbonam légang, ané abu mé:pomonam légang. Bíro bírmang poraimonam légang, kisumanor sompoti légang, ba né: ommang turbonam légang gídak. Édémípé mane, ulaga ada lokké tani ako supak sikang émna tatbegdung. Purokit kosepak Andhra Pradesh bo, mane Okhom bair bo Andhra Pradesh bo kam mokol gídung ai émdak. Bí alaglo mobile kamang ai émdak, besi din kimang ai émdak gínamépak. Kapé édémpé sikason baru ngopak appíng detailsdém kinma, kintu émdaggom ngoluk Mising ako. Sikang émgalok, asinsé aipé mé:dírla videosém bonaipénam pikang. So ngo émo lupé mé:dung je, ngoluk Mising ajon appíngém ludung je, motel dung, aiyop du:lang, amik logollo milil du:lang. Bangalore bo dung, Hyderabad bo dung, appíng jegaloi dung ngoluk Mising tani. Amik logollo démínsup lagimang, mé:pol du:lang, nol mé:pol du: mílo, ngolupak mé:pol du:dak, aru érangpak mé:pol du:dak. Jodi ngoluk Mising omma sok tani ejon kadem pikang émdak loge loge, ngoluk Mising tani mé:dírbidak, appíng tani mé:dírbidak je. Kam moge:lam bahir bo dungge:l kapé bahiri bédém pikan. Okhom sokkom baru mé:pénam pidak, aidak. Okhom sogomei aigamdak. Kintu bahir bokkém atsum mane mé:pílangkumanam pidak. Émna ngo agomdé sém mopa je, guys. Bahir bok du:né appíngém lupé lekdung, ngok ajon arum appíngém. Aiyém mé:pol du:daggom amik logollo milil du:lang, guys. Oro amik kokki démín pamínsunamdém lagimang. Amik logollo kam milil du:pénédém sablang. Orok appíng tu kam moné nggabung, ngolupak kam moné. Ai ukum bara légang gídung. Ba bíro bírmang porainam légang gídung. Sé:kai ké sompoti gotinam légang gídung. Sé:kosin tu bolo émpé bekar katikapé gímang. Poisa komaikapépak gídung. Kintu bolo kam moné tanidépak kinsudak je asin édík kostol gídujin. Émdaggom sinta sé mo ngok lupénam agomdé je. Mé:pol du:daggom kintu amik logollo du:lang. Milil du:lang. Édém sablang aipé. Sé:bo guys video ré orok ke.